Сан цӀе Зелимхан ю, оцу ара Ӏоттаделла долу хӀума, оцу вайнахана юкъа, вайнахана юкъа аьлча нийса хир ду иза, вайнахана юкъа аьлча, вайнах ма бу уьш. Как бы мы не хотели. Просто суна инзаре чӀогӀа цецвалар ду, со аренца волу 27 шо ду. Со дукхах болчарах воккхах ву со, может, и кого-то и помладше хила там ву со цхьаннела. ЦӀе ЧӀишкар ву со, тайпана варандо ду вай, хӀинца вай бух буьйцуш далахь. Эдлера Мумера ву со. ЦӀе Зелимхан ю сан. Со мила Зелимхан ву аьлча, тахана леш дийнахь, сайн чохь Ӏаш волу, цхьанни ден зе дина воцуш, цхьанни метте вахана воцуш, цара массо метте чукхуьссуш волу Зелимхан ву со. ТӀаккха цара сан сурт ца хӀоттош, цара суна кхайкха ца деш хӀума дан а дац. Оццула цхьа мода вега, стадный инстинкт ю, вайн бакъ дийца волу делча. Тахана ас стаг вийна, масийтта стаг вийна, ас зе дина, знаете врага в лицо бохуш, цара со нахала ваккхара, дина хӀума доцуш, иза инзаре хӀума ду. Мне даже пришлось, ислам бохуш волу Дала геч дойла, исламина, вукхунна, адамина, цхьа массанна геч дойла, бусулба нах ду. ТӀаккха ши кӀант бусулба вара, вайна тӀехь ду царна Дала геч дойла алар. Цаьрга дӀакхалхар, и Аллахьана дика хууш ду, со цу юкъа гӀерташ вац, цхьа оценка луш вац, со юкъа гӀерта ца лаьа, сан цхьа некъ бу хьалаьцна вокха аренца. Но мне пришлось выйти на связь с родными, вот и ислам бохуш волу кӀанти цуьнан гергарчу нахаца связи вели со. Со Зелимхан ву, массо метте чукхуьссуш волу Зелимхан вара цара, группица хара суна, сан накъост, я это Зелимхан, как раз нохчий, гӀалгӀай бу, значит, вистхилахь оцу аьлла. Я посидел здесь, послушал, дукха хӀума хези суна нохчо, сахьт сов хан ю со чохь хиъна Ӏаш ву. Дала сий дойла массо бусулбачу неха, вайнеха. Короче говоря, я этим людям звоню и говорю, Сайфулла бохуш вара и кӀант, цуьнан шичой ша бара, цуьнан девешин кӀант. Хьо громкий связь тӀехь ву, Зелимхан, тхо хьоьга ладугӀуш ду, баха. Ас баха, хьан дезал, шун соьца цхьа гӀуллакх ма дац, баха ас. Дац, баха. ТӀаккха и сан сурт дӀасакхиссар оцу шун махкахь. Непосредственно с Ингушетии дӀадуьйш ду и пабликаш, Instagram. Сан йоккха Instagram ю. Наверное, в минуту 100 тысяч сообщений йогӀура суна оцу чу. Я просто не успевал не то что отвечать, даже удалять. Цу чу суна яз ца деш цара хӀума ца дитира. Сий тӀе кховдарам хӀун дийр ду, сан ненах лаьцна яьккхина цхьа хаза видео яра сан, цхьа масал долуш, Дала шайн наной ларбелаш аьлла, ЧӀишкахь. И дӀайоьллинчохь каш тӀехь даьккхина цхьа видео яра сан. Оцу видео тӀе а даьжа чу а бойла, сан ненан сий тӀе кхийчаш, сан ден сий тӀе кхийчаш, боьха, цӀена. И самое страшное, мехкарий ду-кх вай, да, вай ма буй уьш, цхьа мотт буьйцуш ду вай. Цхьа къам ма ду вай лаахь, ца лаахь, это цхьа исторический, хӀинца копаться не хочу, но набахти чохь хуьлийла хьо, аренца хуьлийла хьо, миччахь валахь, вай цхьаъ ду бохуш дӀалелаш ду адекват болу нах буй, который шайн хьекъал чохь болуш. ТӀаккха цара тахана еш йолу разделяй и властвуй, суна ца хаьа, оцу чохь шу ладугӀуш, шу дукха хьа долу хӀума в курсе ду, со в курсе вац. Но я вот вас послушал, тут некоторых ребят, дукха хӀуманна тӀаьхьакхуьуш, цара дала дезаш жоп луш, шайна хӀун ала деза хууш хӀума ду. Про таких, как я, говорят, некомпетентен. ХӀунда аьлча я не разбираюсь в этой истории, вайна юкъахь лелла. Цхьа сайн некъ бу сан цхьа дӀалелаш. ТӀаккха цара бах соьга, тхан хьоьца гамо яц, тхан хьоьца цхьа дов дац. Но цхьа ахь видео яьккхича дика хир дара, Зелимхан, бах цара соьга. В том, что ты не причастен, что ты там не был. Ас бах, ас видео муха йоккху, бах ас, я что, должен перед кем-то оправдываться, бах ас? Со цигахь хилла воцуш, сан сурт чукхуьссуш, нахала ваьккхина, и шадолу адам суна тӀе теттинарш, бах ас. Я не знаю, кто это начал, зачем они это сделали, но я хочу сказать, что настолько негатив, и до цхьа неӀалт кхайкхарам ладно, ша сан къиношна дӀагуллина сан шайна. Но разобраться ца деш, тахана цара лелош долу хӀума и инзаре эхь ду. 100 процентов, ца а суна, 99 процентов вай наха, вай хӀокху къа Ӏаш болу нах буьйцу ас, нохчий буьйцу ас, нохчаша и санна долу хӀума шайна позволить дийр дац аьлла, я на 100 процентов уверен, потому что настолько ненавидеть, не разобравшись, и распространять фитну, это надо уметь. Это насколько надо вот так с скоростью света распространять информацию, оцу стагана тӀе бехк а буьллуш, цунна неӀалт кхайкха дойтуш, цунна угрожать дойтуш. Тахана а Москва Ӏаш ма вуй со. Я человек 40 обзвонил, хьан деза, со ву Зелимхан, ахь хӀун бах? Хьан гергара стаг ву цигахь вийнарг? Вац. Хьо соьца хӀума долуш ма вац, оха хьо лоцур ву. Со хьа ма лаца, бах ас, со кхуза Ӏаш ву, Кутузовский, мичахь хаалуш кхета вай, бах ас. ХӀинца собаре, тхо связи долу. Юха хьатух, кӀентий эр ву Зелимхан. Я даже и скринил, чтобы им доказывать, что многие ребята с Ингушетии, они извинялись из-за того, что они не по адресу как бы на меня наклеветали. Но зудабераш, дукха мехкарш яздеш дерг, это отдельная история. ТӀаккха ас боху, со хӀун ала гӀерташ шу, Делан дуьхьа. Шайна, оха чохь гӀалгӀай кӀентий балахь. Вай вежарий бу-кх уьш, в любом случае, тахана так. И хӀума делла цигахь, и хӀума нисделлай, цхьанни ден лууш нисделла дац иза. Я и бахана болу гӀалгӀай кӀентий шаьш цигахь лийр бу ца моьттина, цига и баханчарна шаьш цхьа кхелхар бу ца моьттина, иштта нисделла хӀума ду иза. Ткъа и Делан кхел ю лелаш. Бахьана ирчаниг хӀоьттина, и цхьанни дена хаза хеташ дац, я оха чохь Ӏаш болу нохчашна, любой бусулба стагана и хӀума хаза хетар ду аьлла суна ца хета. Но цхьа чӀогӀа дехар дара сан, оцу вай вежарий буй, оцу гӀалгӀай махка Ӏаш болу. Вай цхьа къам ду шуна, вайна лаахь, ца лаахь. Вай цхьа къам дацахьара, 44-й год, я вай цхьанни ара догӀур дацара. Вай цу хенахь разделить дина, нохчий ара баьхна, гӀалгӀай ара ца баьхна, я гӀалгӀай ара баьхна, я нохчий буха битина. Один единственный факт, это подтверждение того, что вай цхьа къам хиларна, вай цхьанни ара даьхна ду ца, именно в Казахстан и в Кыргызстан. ЧӀогӀа дехар ду сан гӀалгӀайшка. И шайна ца хууш долу хӀума, и питана ца даржадеш. Суна цхьа тӀе бехк ца бойтуш, сан цӀераш ца йохуш, сан сурт чу а ца кхуьссуш, дехар дара сан оха чохь балахь гӀалгӀай кӀентий, Дела, и Зелимхан вистхуьлуш хезира тхуна. Со цигахь хилла а вац, я цхьанни ден со зе дина а вац. Юха дӀабахара, и сан сурт дӀаса ма кхийсахьара аш. Сан цӀахь шорта гергара нах бу. Уьш шабеш сагатдеш бу. Дуьйцуш хаза дацахь, чувирзина ву. ТӀаккха хьалакхуьуш мера Ӏуьргаш ю, тӀаккха дуьйцу къинтӀера довла иштта аларна. Со хӀун ала гӀерташ шу, просто со цхьа мода вега, оцу хӀуманехь нисвелла ца хилча, цхьа убийца наших братьев бохуш, сайна тӀе куьг хьажийна, сан сурт чукхийсара, чӀогӀа халчу деана суна, хӀунда аьлча боккха бала ма буй тахана иза, доккха зе ду иза. Иза забар яц, оццул проблема юкъе тахана леш дийнахь с обеих сторон, Дала возлор юкъе тӀаккха. И проблема развиваться еш тахана. Цхьа кӀант вистхуьлуш гира суна, оцу Адам бохучун ваша волчух тера дара, цхьа видео кхоьссира суна. ХӀокху гӀуллакха юкъе еш болу нах, тхуна иштта хӀума лелош долу, иштта муьлш балахь а бац, он имел в виду в первую очередь и своего народа, тхан мостагӀий бу шуна, элира цо. Вот здравый подход ю оцу стаге. ТӀаккха вукху бершин, ас гергаршна, оцу исламийн гергара наха, тӀаккха здравый подход ю церан. Просто подхватили, аш буьйцуш болу нах буй, цхьа вай ца дезаш болу, вайна юкъе цинтас гӀеш болу, цара лелош хӀума ду-кх, и ца хилча, тахана бехк болуш стаге иштта сурт дӀаса кхуьссур дуй, Дела возло кхуьссур дац, цунна дагам догӀур дац иза. Цундела шайн иштта хан яйъина къинтӀера довла, вежарий, шу Дала Ӏалаш дойла,